Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 23, 5 months, 2025. Da·ode, mijalni result-de na·simangna first-ode 79 kal·amo. 79 kal·a. Second-ode 05 kal·amo. 05 kal·a. Da·ode, mijalode na·simana first-ode namen success ong·skaa. First-ode na·simana house aro ending-oniko tari kal·gipanade namen 100% success ong·amo. Indiba second-ode na·simangna mijalode 05 kal·anigimin. Anga na·simana 5 house-ko on·achim. 5 ending re·bajokmo indakaia, je ong·bo. Na·simangna salsa success ong·a, salsa success ong·ja gita dakamo. Je ong·bo da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. De, je biapo second man·a na·simang ra·e nina gita man·gen. Aro first-o anga na·simangna first-oba ra·e donna gita man·aigen. Na·simang second-chi donna gita man·aimo je biapoba. Je biapo second ra·ja, uno na·simangna first payment-ko pala, unode na·simangna second-koba siatbo niagana gita man·aia, na·simang second-koba ra·e nina gita man·aigen. Anga na·simangna 2 baji minit 30-rango, sari 2-rango ka·atgen. Na·simang kal·na skode second-koba first-o ra·e nina gita man·genmo. Je, da·ode da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de anga 4-ko man·amo. 4-ko man·a, 7-ko man·a. Ending-de 1, 6. Da·ode na·simang uniko house ending ra·na skabade 7 ming 4-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na ska, 1 ming 6-ko ra·na gita man·genmo. Na·simang uniko tari kal·na gita man·aigen. Skanggipa 47, 74, 61, 16, 71, 17, 46, 64, 41, 14, 76, 67 dake kal·na gita man·genmo. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigen. De, da·ode da·alni pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·amo. Je mandean pair number ra·na ska, all pair ra·na gita nangjawa, anga mingbonga na·simangna select ka·e on·atgen. Iara 22, 00, 66, 77, 99. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unique-de na·simana ia pair number-onikode na·sima all pair ra·na gitara nangjawa. Na·simana ia 22-ko anga on·atengamo. 22-ko on·atenga. Aro isap gita, angni isapni gita ia 77-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Na·sima je biapon donge ra·bo, na·simang pair number, all pair ra·na gita nangjawa, anga mingbonga na·simana select ka·e on·atamo. Da·ode, da·alni direct number-ko anga mingsa house-oniko select ka·ane. Direct number-de na·simana 6 house-oniko select ka·a, 62, 60, 61, 67, 69. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang unikode na·simangni isapni gita meliode na·sima ra·e nina gita man·gen. Anga na·simani unikode ia 69-ko on·atenga. Ia 69-ko aro ia 62-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen, direct number-nikode. Da·ode hit number-oniko anga na·simana on·skagen. Hit number-oba anga na·simana house ge·saniko select ka·rongamo. Gipin gipin-nikode angade on·rongja, indiba house ge·saniko na·simana select ka·e on·a. Ian hit number-oba 5 house-oniko anga na·simana select ka·e on·atenga. 52, 50, 56, 57, 59. Ia mingbongako na·sima ra·bo. Ianikode 56-ko ra·e nibo. Ia 50-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Da·ode, je mandean na·simang second-ko ra·na ska, ra·e bojok. Da·alni video-de rangsan, nisogipa sakantikon mittela.